Hi everyone, welcome back again to another video and welcome back to each and every one of you in my channel. So, I'm so sorry for today. To those of you who don't understand my language, I'm so sorry because today I'm gonna speak by my own language. So, please understand me and I'm so sorry. So yeah, today I'm gonna speak by my own language. So, thainai agu video ga khatdi haibo channel ga mai hina tu kahum khai-e khatdi welcome thiukhai-e. I thainai Liangmai lad niu din rabo-e. I English din lakge, Nagamese din lakge, mai lad din lakge, i thainai Liangmai lad niu din rabo-e, dekamjiulo chiusara palamra. Agu channel ga ronna makge tuhoi iniu dinnibo sara agu, aliu Liangmai gu YouTuber mai ja. Kadibo di kasiam mai di, kadi mai di kasiam mai di YouTube kamjiu kabammai. Mathiuna tuhoi WhatsApp group ga di, Facebook group ga di, haise mai hina dinjiu bamme khatdi comment ramai ga di aliu daojiu daojiu bamme. Siniu i thainai Liangmai lad gasu agu maningbo dinkhai ni-e. Naliu di, naliu gu maningbo se agu comment ga, haibo video gasu comment ga naliu di naliu niu maningbo dinkhailo. WhatsApp group ga di, comment ga di, Facebook ramai ga di, chamai ramai paliu gu maningbo kengna kha din di din karin bamme. Aliu Liangmai ramai haise pon machang haitu arijiu bamme. Iniu agu opinion maksara iniu kam nibo dinkhai nibo sara, aliu Liangmai na khat thiulo, dekam Liangmai lad din makjiulo. Sichiu din mai kengjiu bamme, sara khangsia mainiu di, aliu Liangmai lad, Liangmai na thiu tadi aliu Liangmai lad ronna din mi sara mai katam mainiu di aliu gu video phuijiu bambo-e. Aliu Liangmai ronna leng aliu YouTube taliu makge, YouTube se aliu Liangmai gu ronna makge, chiudi arijiu bamme. Sikumjiu iniu thainai dinnibo sara, i di iniu maningbo sara, hai YouTube se, i Liangmai-e. I Liangmai se suijiu i Liangmai lad di dinsi rabo-e, Liangmai lad di din rabo-e. Chiudi iniu Liangmai lad ronna atu dinlo chiumi sara aliu Liangmai ra chamai di tamme ja. Nangniu nagu YouTube maksara nagu channel tu pijiu di khang ni-e chiusara nang Liangmai lad ronna din sara mai khangsia mainiu ra yo chalad simak bidi khangsia mainiu ra phuinijiu phui bammai di bam talakge. Chiudi nang di i di chalad sibo maksara pakeng paramba kasibo niu phuini diangtu. Sijengniu aliu Liangmai nara aliu Liangmai jat ra chamai di keng makge, sironna makjiu. Khang mathiuniu phui wangbi tadi aliu jat maidung kangra chamai tamme. Tambam buri gasu mathiuniu di phui di phui machang makbo-e, khang mathiuniu YouTube phuijiu bam makbo-e. Aphan niu sara network kahabo lamdi lungbo aliu Liangmai namra network kahabo di kengjiu bambo-e. Siganiu aliu Liangmai na aliu Liangmai YouTube kamjiu bammai tu Liangmai lad ronna dinlo naliu kam kahe-e, wazai kamme, over smart thiu-e, watha kamme, sichiubo dinbo keng bamme chiudi nangniu nagu YouTube grow kam ni-e, maksara natu pijiu mai khuga popular thiukhai ni-e, chiusara nangniu kasibo lad hina si dinkhaibo sui-e. Iniu maningbora nang English sisai English di dinkhai bilo, Hindi sisai Hindi di dinkhai bilo, Liangmai lad niu di dinkhai bilo, Makimai lad sisai Makimai lad di dinkhai bilo, Nagamese sisai Nagamese di dinkhai bilo, dela dela kadihpiriga chalad chalui pajat pajat keng bamme nangniu kasi sibo hina si nangniu dinkhai bilo. Khangsia mainiu ra chalad chalui nangniu nagu video ga nangniu chakhuan chalad khat ronna thin rabo-e chiusara yo. English ronna thin-e chiusai English ronna thin sui-e. Liangmai lad ronna thin-e chiusara sira nangniu iniu nachun achun mine. Chiudi English dinmaitu, maksara Makimai lad dinmaitu, Nagamese dinmaitu over smart thiu-e, kam kahe-e, nang Liangmai na khat thiulo niu mai ram lad din tajiu bambo, haisi thujiu bambo haisira aliu Liangmai na chiujiu Liangmai lad simakge chiusara Liangmai lad silo chiu dinbo sui-e chiudi Liangmai na khat thiulo Liangmai lad ronna ganiu nang YouTube taliulo disu makge chiuba misira dedaoniu aliu disu khang ralo? Liangmai lad ronna dinlo, nang mai lad dinsi disu makge. Wakam kahe-e, wazai kamme chiuba misira aliu dedaoniu disu khang ralo, maksira aliu dedaoniu mui khang ralo chiubo i thainai iniu maningbo, agu maningbo lad le haira chia. Chiudi naliuniu sira naliu chun mine, chiudi tukhoi aliu WhatsApp, Facebook, wahinaga comment ramai gadi, video comment ga ramai di aliura, mai lad simakge, English simakge, kaka mai lad simakge, sichiu-e, sichiu-e, Liangmai lad dinlo, ajat lad dinlo chiu-e. Ajat lad di dinlo, ajat lad di din sara widi widiang-e, chiudi ajat lad ronna din bammi sara, si kama mainiu di khangsia mainiu ra phuidi phuikhai kala padi bamrabo-e siniu. Din kasibo lad sira nangniu dinkhai bi sira maidungniu di nagu video maksara pakeng tu sijiu phuini diangbo di thiusu rabo-e. Siniu thainai sakum mai haigu video phuilujiu naliuniu nde maninglo, naliugu comment di agu video ga pikhaibo sui-e. Iniu dinkhai nibo thainai haisi-e, mai khat naniu di maning makhai mitulo. Haibo lad si tadchang tadbambo lad. YouTube ga di comment ga, maksara WhatsApp ga, Facebook ga, haisi tadchang tadbambo lad le. Siganiu iniu agu opinion, iniu kamaningbo share thiukhaibo aniu di naliuniu maningbo dinkhailo. Sijeng ganiu aliu Liangmai na khat thiulu niu wathak kam tulo, maksara over smart kamme, over smart kam tulo chiubora aliu din takhe, maksara dechiu ralo. Mai lad din mane aliu Liangmai lad ronna dinlo, mai lad din tulo. Nang Liangmai na makjiu ma, cha sikumbo mai si aliu sichiu bammi sira iniu maningbo sira. Yo, alad dinmai ronna, Liangmai lad ronna dinmai di pagu YouTube maksara pagu grow thiumai di bam talakge chiudi iniu maningbo sira. Mai khon mai lad di dinkhai sira mai kasi mainiu di, alad si kama mainiu di phuinibo di pasuma maksara nagu nalad ronna, alad ronna din maksara mai lad dinboga nagu natu phuini mai maksara pakeng sijiu maksara haichiujiu nangniu nagu YouTube maksara nangniu kam bambo haisi popular thiujiu khatdi nang si di mui khanglubo di bamsuma chiubo iniu maningbo-e. Nalad ronna dinlo chiu bammi sira aliu Liangmai ra chamai poina ronnanglo siga si khat khat tu support thiumui malan. Sironna makjiu, pakhiang tarong wang tadi tu aliu ra chamai poina ronnanglo. Khat khat tu support si thiu gao maklu jiu pad, paphan kumbora pad, network kahabo lamlung, maksara network wang tang makbo lamlung, chiumi sira, sichiu bamme, sijengniu aliu Liangmai lad ronna dinjiu video taliulo chiusai, aliu ra, aliu gu view di poina ronnang daone, aliu gu video sidi grow kamkeng mak surabo-e chiu ira maning-e. Paphan ronna phui, paphan si network kahabo lamlung mi. Chiujiu paphan kabam mai sidi tu, mathiu nangniu pakhiang si phui di phui malan chiubo siniu, maira mai di phui jaora, khatdi si kama mai di phui jaora. Nangniu kam kasi sibo, kam ni nibo, naten, nalad nalui di, nangniu kam si simo, nagu talent si lenkhailo, mai di siga over smart, haichiu, haichiu, haichiu dinra ha-e, nachunbo nangniu kamlo, chiusira, nangniu nagu di chiusira, muiwi ralo chiujiu kam sira, naleng keng rabo-e, chiu iniu din ni-e. Mai hina tu thon kiu-e, kinkhai mai tu. Chiu ira gu video gara Liangmai lad ronna din makge, ira Nagamese di din-e, Liangmai lad di din-e, English di ni din-e, achun ning ning lad din-e. Siniu naliu di din ni nibo lad dinlo, chiu ira dinkhai ni-e. Thank you e, gu video kinkhai mai mathiu tu.